ارے پادیاں، زر ماری جم کرے، 5 اپریل ء پکنک، انشاءاللہ سارا ہمودا رہیں۔ زانے عارف جان چی ہے؟ آؤ۔ باندا من و منی ناکوزات کرا مارا رہے کار راست اوڑے۔ مارا اداری کار۔ چی کار؟ شمارا دائما کار، چی مارا کنے؟ کار مارا اداری کاریں، کار۔ اداری کاریں۔ ما شپا رہیں۔ ہاں؟ مارا شپا کار ہے مارا نا۔ شپا بوتہ کار ہے۔ اور بیا ہے وہ واش کرے۔ مارا ہاں۔ شپا اداری کار ہے۔ شپا اداری، بانا شما شتو شمارا شپا اداری کار ہست۔ بابا، ادارہ والا مئے ناکوزات کہ شپا ادارہ پچ کنت آئیگی۔ مئے کارا کان ء، ترا چہ کارے، پریشان ء تو؟ ہاں، شپ ء ما دگہ نیمگے رہے، صحب ء ادارہ ما۔ کہ مئے کارا کان ء، قدر مردموں چاریں۔ بلے ما بیوار نشتگے۔ ما تو پونشی، ما تو پونشی کا چارے مات کنا۔ پونشی کائیں پونشی؟ ہاں؟ کائیں تو مات کنا، کنے پکنک کا۔ نہ، مائے گوں منا بی اڑے۔ راستی شما کجا روے؟ ما اڑے درمان کے سردار ہے انشاءاللہ۔ سردار یہ کر رہا، کر رہا۔ بلے چار، یک جست نیو انگو چی اے تو؟ ما ترا جست کو، ما گو بلکہ انچی جائے روے ترا گورکی مبا، دوزی مبا، ما چمی کا جست کو۔ وای، ترا پیدا ہوئے۔ شما روے ہمے حالانچ نیم گبر۔ آو، ہمیں ما گو برے۔ وشیں۔ ہمدا تشے برے۔ ہمدا آو برے۔ انگو ہچ نی، دوز موز ہچ نی۔ بابا شما وردے یہ موت کورا کسی کوئے پتہ توکا پنگو زر نہ، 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 اے کاودا ماترو، ماترو۔ چی ہمیشہ من ما زانا مرگ نہ دیتہ۔ اے جبر اگہ ما بیاں وتی بارا کاریں گوں، تو پہ زرا ما ترا دچ مچ کپتگیں، مئے لوگ پر مرگیں۔ تو چون چکہ لوٹے ما ترا بدیاں؟ چی بی یا چکرش ما دات تو ور بکنے گو یعنی۔ ما ترا انچو زر دے بلے نہ ہوئیں گو۔ بلے خیر، کاودا۔ کجا کاودا، بولے دا بیلے۔ آپا، وہ دا آپا، دگہ دوست کرے؟ بس سارے، چی نہیں کاودا، ایشی ء بیل کے نہیں ہوئیں گو، بس وائل کو مانتا رہے نا، ہاں، بادشاہ یہ نہ، یہ کاودا، وہ انچی سیل۔ ہاں، کاودا، ہاں۔ مانتا پودا رہے، یہ ہو نہیں ہوئیں گو۔ مانتا رہے، اور کے پارٹیاں سے۔ ہاں، اور آگے بخش دگہ کہ اے شما ادا را، ادا۔ ادا۔ ہاں، ادا را، وہ پتے پر ہے۔ ادا شما کہ من نہ ہوئیں گو۔ پسے، پسے کاری ای دارن۔ اڑے ما درست، درست۔ یا پسے وارے تو مارا پس گوشت نہ لگی۔ پس گوشت نہ لگی۔ مارا پس گوشت نہ لگی۔ بلکہ موجا بلکہ پس گوشت نہ۔ ور من تو روتگو ورے نے چی کن۔ آ شما برو، شما برو۔ ہاں، برو، ساری برے گڑا۔ برے۔ برے۔ ساری برے۔ مارا آیا نبی شما۔ خیر، خیر، وش بے۔ خیر، انشاءاللہ وش بے۔ وش بے، برے۔ ساری نہیں، ہم کو یاد کنے گو، وش بے۔ شما بروے۔ ہاں۔ وای لگہ چی من منو ہر روز بری مارا اداری کارے، بری چی سجاد، سجاد، پاس کن، بیا، بیا، سجاد، بیا۔ بیا۔ بیا، بیوہ دے سارا ٹیم سارا پاس کرتے، بیا۔ بیا، بیا، جلدی کر، بیا۔ آؤ نا، بیا۔ ہمود، ہاں۔ یعنی چی کہ باند شپ من تو ہول نپر بریں، ہمود راہ بند جائزانے۔ جاوشی سدا حالانچن برو بس برابر راہ بند، چو آت کہ گڈا کباب برابر۔ ادا چا، ہاں۔ نی کو زیرن رم تو مائی گرگا لگے، ہاں۔ ما تو جالگا، ہاں۔ اشان چکو کباب شروع کو درکاں زیرن رہے۔ نہ برابریں، چو کنے۔ ٹھیک ہے نا، وہ تو سات دے آرکا پکنک آ رہا، ہاں۔ آب لیمبو نیمان کی، بزار نیمان کی، کاپتا، برنے کو شما آرتگا۔ واللہ، سی سات دے کاری۔ واللہ، 300000 تمن۔ واللہ۔ دیدی نا؟ واللہ۔ نی برے سرا پیمے۔ برے۔ دادا۔ کباب گوشت۔ ہاں، کباب گوشت۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ اڑے شما نگو مرا گو راست کہ مارا کار ہستے۔ کار صحبی کتا۔ اسے ما، اسے وادی آرت۔ اڑے ما شما واد، واد جتا۔ مسالہ ما جتگ، کوئی مسالہ پیش۔ واد مسالہ ما پیسرا جتگے۔ یہ شیطان تے کباب ٹیم لگیت، ہم شما جلدی کنے ما شدیگے۔ شما، ہاں، نا۔ چونے شما گو ما راست رہے، مئے کار ارباب۔ صحبی شت کار کتا وتی۔ کار ہلاس سودا عجیبی نا۔ عجب کباب ہر باری کا چیزے، کباب ارے ایشی، ایشی۔ اڑے ایشا بہت پیشے نے مہربانی کن، ایشا نے اور کا مہربانی کن۔ واد جتگ ء مسالہ، واد جتگ ء مسالہ، جتگا لوٹی شما کارے۔ برابر۔ برابر۔ چست کن ورنے نا۔ برے۔ سپرہ ء پچ کنے۔ بیا سپرہ ء پچ کنے۔ بیا۔ ارے بیا۔ ایشیا، ایشیا ما چیز نے، ایشیا بیا بار کو۔ ہاں، چونے مار تو میں بارتا تو موج سوہرے نا، ما تو اسے ببرے نا۔ نہ زار رے، نہ تو نے آنا دیا، تب آج کالے۔ دوسرا بیا، بیا، بیا۔ ہاں، دوسرا بیار، بیا، ارے مار دے، بیا، زر رے، او 20000 تمن شما وار کتا، ہنی واد باید کنے، پیدا گئے۔ جست کنے، بار آوے، راست نہ مارا۔ ایران میران شد۔ کاودا چچو نرونڈی۔ ایشی کلام برا۔ ہر واد ما داتا گو یکے رند ء مارا کار بیتا نرونڈی۔ تا پیپسی بردے یک کن۔ یہ شیر میران۔ شما ارے لیوان نزرتا، لیوان کم شما باتا۔ جان۔ لیوان ٹھیک نہیں۔ چی کنیں، نی چطور ورے؟ ورے۔ شما بیارتیں، شما ہچ گون برو نی۔ ما واد بیار۔ ما چہ اینگو دیر پیدا حالی واد گناشتنے۔ مسالہ ما پیسرا کتگتا۔ یہ ما ترا گوشو نا، یہ اچے بی ایس سر ء ما ورے یار اچے۔ رندی گون مبی۔ ما بس۔ ورے یکے گلاس سرا، رندا شما مانا ورے۔ یہ نوشابہ برات پالا نلگی۔ زرتا سیاہ یہ ملگی کتگے۔ نا، نلگی۔ ساری شما دوغ کجیں؟ مرگ ما یہ ما دو گونی ما چکولی گو مرگ۔ شمارا کیا گوشت؟ شما بیایے۔ بیارے نا۔ سپرہ ء کجا پچ کنے؟ اور بھی تو اچھا، تو پکنک ٹیم پہ چونے، تو آنی بیا پکنک۔ شما، شما رے مارا کار است، اچانک مردم گوٹا کتے۔ سالات کنا، سالات؟ مفت ورگا دریک کا ہے، سالات ہے۔ چنگل وٹے کو لگو، برو شما۔ اللہ۔ شما مارا پکنک کارا کار بارے نا، شما شگان جنئے۔ گرچی نہ گپ شگانے، نہ شما چی، شما با چوشے نہ مارا کار است۔ نہ دا۔ نہ برا۔ چی است مفت بیا ورے۔ تمام وشن، تمام وشن۔ یا وشن۔ مردم گوٹا کتے۔ ارے، اے چی گپ تو مسافر۔ یار رندے مارا کار بیتا۔ ہر چکر شما انچے، یکیں چکر کار بیتا۔ ور، برات، ور۔ ور، ور، ور۔ ارے، نوشابہ دیدی۔ باری شما گوا نہ۔ دار ما داتا۔ ساری کجیں؟ نہ، برابر، کباب برابر۔ مفتی ہے نا۔ برات، ور۔ اے سودا میار نی جاب کن۔ بور، بور۔ جاب کن، ارے، میں زات ما ور کناں گو نا۔ ارے، ارے، شمارا دوینا بس نہ؟ شمارا بس نہ۔ دینے والے کو۔ مارا بس نہ۔ زر ما وتی گا بیا کاودا۔ نی مارا مارا بس۔ شان شگانا مارا کجا ہم 2 میلیارد داتا و یک مرگکے زرتا۔ بورے، بورے، بورے۔ ورگا نوش جان بی۔ ہاں نا۔ شما ہمیں ٹیم بلے یک کمک کہ واللہ حالی بدی، بلکہ موت کار کتا۔ بلے شما گو ہما راست کہ مارا کار۔ مروچا کار کتا پدا حالی دے۔ زر دے ٹیم بوان کنا راست کرا۔ شما زانت ما کائیں گو، شما زر ور کتیں گو۔ ما نہ زانت کائیں نا۔ ما نہ زانت۔ ما نی آتکاں دے بازار جوز کہ بچا۔ ما زانتے نا۔ بچکاں گوشت شتن پکنک۔ او سنگتاں، مئے فیلم ہمیں کسانی واستہ کہ پکنک کار ء زر نہ دیاں، بلے پکنک ٹیم ء رساں۔ اولا ترا گوشاں، اے گوشی منا، مارا کار۔ تو پکنک سرا بے نی رساں، زر باری گنے، اے بیایاں وت کرا مائلے۔ اگاں آتکاں تو چی نہ ایشاں۔ اے کہ زر نہ دیاں آو۔ واللہ زر نہ دیاں، زرنگی کنا پکنک ء وتا رسینا۔ واللہ۔ نی ما، مئے فیلم ء ہمیں موضوع۔ نی اللہ حافظ۔ نی ما وریں۔